ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓟꓴ꓿ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓙꓬ ꓢꓳ ꓛꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ꓾ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓙꓬ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓴ꓾ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓒꓯꓼ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓦ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓟꓸ ꓡꓯ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓦ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓒꓯꓼ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓰ ꓐ ꓠꓴ ꓢꓰ ꓐ ꓥ ꓐꓯ ꓟꓯ ꓘꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓪꓴꓸ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓲꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓟꓴ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ꓾ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓤ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓟꓴ꓾ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓐꓱ ꓟ ꓦ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓯꓼ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓢꓪꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓓꓵ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓓꓵ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓢꓪꓽ ꓩ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓢꓪꓽ꓾ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓔ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓯꓼ ꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓒꓯꓼ ꓪ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓒꓯꓼ ꓪ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓒꓯꓼ ꓪ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓠꓴ ꓞꓰꓻ ꓒꓯꓼ ꓤ꓿ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓞꓰꓻ ꓒꓯꓼ ꓡ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓞꓰꓻ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓔ ꓐꓱ ꓡ ꓟ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓒꓯꓼ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓒꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓒꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓒꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓦꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓦꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓞꓰꓻ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓤ ꓐꓱ ꓡ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓵꓽ ꓑꓯꓸ ꓠꓵꓽ ꓑꓯꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓽ ꓦꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ 16 ꓑꓯꓸ ꓗ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓾ 16 ꓑꓯꓸ ꓗ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓲ 16 ꓑꓯꓸ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓵꓽ ꓑꓯꓸ ꓠꓵꓽ ꓑꓯꓸ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓯꓼ꓾ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ꓾ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ꓾ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓠ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓶˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓶꓻ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓢꓳꓽ ꓩ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓽ ꓩ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓢꓳꓽ ꓩ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢꓳꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓕꓶ ꓟ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓮ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓢ ꓢ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓢ ꓢ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓬꓽ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓕꓶ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓑꓰꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓶ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓰꓸ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓪ ꓟ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓘꓶ ꓕꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓕꓶ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓐꓶꓹ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓐꓶꓹ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓘꓶꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓘꓶꓽ ꓖꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓙ ꓙꓲ ꓡꓲ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓥꓳ꓿